Klei ih čiăng bi hriê. Anăn kơ ai. Kâo kăn lŏ thâo lŏ ƀuh lu mnuih ta mă. Kơ kâo ƀuh mơh anăn yơh. Anăn anei kâo ƀuh mơh. Snei, êlâo hĭn kâo lač jăk kơ jih jang dua nah găp djuê drei. Lŏ bi tuôm hĕ hruê anei, jih drei. Drei bi tuôm mă. Ară anei drei lŏ bi tuôm lŏ. Snăn hruê anei lĕ, drei jăk hruê mơak yơh, jih dua nah găp djuê drei. Ƀiădah mei hriê anei, mâo klei mơak mơh, klei jăk mơh. Kăn lĕ hriê mâo boh dua mta tlâo mâo klei boh tŭ. Mâo hŏ. Huĭ dah lĕ mâo đi kơ sô mâo bai klei tăp đưm. Kăn mâo lĕ mơh. Huĭ lĕ ih hiu blei hra hăng mia sôn blei ŭn mnŭ. Kăn mâo lĕ mơh. Bi ară anei lĕ, mdih mdrei ŭn mnŭ kăk kê lĕ. Bi ară anei lĕ, man drei lĕ hriê čăt ning. Jing yuôl hriê pkôl kă hĕ phung muôn dê anei. Čiăng bi sĭt pă hĕ jing ung, jing mô̆. Hruê anei jing mâo lŏ. Klei anei klei dih ôh. Snăn gơ̆, anăn klei bhiăn drei. Snăn yơh. Hriê bi kôl yơh yap hĕ anei hăn. Ƀiădah sĭt yơh, klei mă yap mâo klei. Anăn ƀiădah klei bhiăn Đêga drei jing thŭn jing gơ̆. Bi tuôm dua nah găp djuê hăn kơ lĕ. Mnuih tơdah mboh djŏ miêt, mboh djŏ wa, mboh djŏ miêt ma, mnuih kĕč mâo djuê. Rim mâo anăn, mnuih mâo ma, mei hăn lĕ. Anăn ară anei. Anăn anei gơ̆, anăn drei hŏng nah jih hĕ. Anăn ară anei lĕ tăm mtĭr đĭ sang brang bôk, hriê dôk ung jal. Bi mei kơ jing hđăm dei sa peh mei klang kơ hmư̆ kơ jơ̆ng jing miêt jing wa ñu. Anăn ară anei tăm kông sbah kâo brei ŏng mŭt lŏ môn dei ŏng. Bi ară anei ñu lĕ, mdih mdrei ñu lĕ, rŏng khăp năp năp lu tlâo ư. Bi ñu lŏ mâo klei mlih. Ară anei hă, sbah kông kâo, kâo brei mŭt môn dei. Kâo brei mŭt môn dei anei. Snei, čŏ mơh, bi nah lăp. Bi gĭr ta lŏ, nah kông sa mpah mei. Brei pơ kông kơ mei ñu lŏ. Kâo hĕ mei ñu mâo jăk brei mei anak ñu tŭ. Nah rata mŭt, nah kơ pă lĕ, nah kâo mŭt. Nah kâo mŭt ñu. Tui mei, mei ñu ka brei mei. Mei ka hrăp tŭ lăng. Tam. Mŭt ñu anei. Ih mŭt ñu. Arăng pia di hŏng di krao lĕ, tơl mŭt, brei tơl mŭt, mŭt tơl dei, sang kai mŭt, sang anei. Anăn ñu mâo klei bi khăp, bi tuôm, klei mdih mdrei lĕ, drei bi tuôm mơh, drei bi tuôm mơh, drei mang klei anei lĕ, drei mang drei lĕ, jing yuôl drei, drei bi tuôm kă lĕ. Kông dua anei, anăn anei, kông sa anăn tloh ma, kông dua anăn tloh mei, mei mŭt ih, ih lĕ, mnuih, kông bă miên kiên lông kông anăn yơh, anăn kei, anăn anei snăn, ih brei mă, anăn ih dôk môn dei mei. Anăn lĕ kông. Kông mei. Kông mei. Kông mei. Lĕ kơ. Lĕ kơ yơh. Kâo mŭt sa čô lŏ, mlŏ ôh nao. Mă hĕ, ih gĭt ai na, ai na. Anei snăn. Anei ŏng, miêt kơ ŏng dôn. Mŭt ñu kơ anei. Mŭt ñu. Dlăng ña, mŭt, si ngă rŏng khăp, lăp, iêng, ma pôh juh mniêng, iêng, dăng mă, mŭt, ŏng mŭt dah, ŏng mŭt lŏ khăp, ŏng hlăm blŭ, lăp lu lu. Dah ŏng lĕ ngĭk ngă, si gă, gă, tloh anăn, mŭt iêu, prăk anăn, bit. Si ngă dôk khăp mă mŭt. Khăp jih ai, jih ai tơ ya. Jih ngăt jih klei mĭn jih ai ktang. Păng. Păng ka. Nah, jih jang anăp jih lu anăn. Tơdah kơ ñu khăp, khăp. Khăp leh. Khăp leh. Mami. Ba ară lah, brei adau, ƀiădah ba bhiăn kơ drei, ba dei drei kâo, tĭng kai kâo. Ba ñu, ñu čih, ñu prao ba. Ba ară ñu čih, ñu êdah. Dĕ anei lĕ, kơ tĭng kai anei lĕ. Mnơ̆ng čô mơh, kơ yua anei. Kâo tĭng kơ mni. Snăn mâo dŭm ta kơ jŭ anei. Kâo srăng brei kơ jih jang kơ ñu brei mơh hŏ. Ngăn bi trông kôl ung mô̆ Ziên hŏng Sila. Anei tĭng kơ kai akâo, tui si klei bhiăn Đêga dê. Ta sa, dăm tlĕ teh muh, dleh yuôm đač bâo. Kmit ôh khŏm dul, 3 triệu. Ta dua, bi gui juh duh êa ngă hma bruă 3 thŭn. Tah kơ mâo brei mah lĕ, tlâo sa. Ta tlâo, bi ră ma ring bi ji kiêng, 30 triệu. Ta pă, ôn pi mĭ yo, stung ki. Kơ ama ñu, ta năm. Kơ aduôn ñu, 5 triệu. Kơ mĭ neh prŏng ñu, ti klin hĕ, 4 triệu. Kơ mĭt wa khua mduôn, mnuk krê pê wăt. Kơ lai prăk jih jang, kơ lam mnuk pê, 3 triệu. Dăm ba ra tăt, kơ da eo ma tông pô. Kơ dăng đei dăm sa siê ta ngăn, ngăn gang noh ea, ngăn gang bŏ băng. Ma tông pô. Ta dua păn. Ngăn nuk na ja dăng, toh ma bruă na mma. Kra mă nuk bai te. Mă lăk keo ti ngăn ta demo, to demo mă lăk kano. Ta kăm jun, ta dua bruă na ma, ma ka ta ñu pơnga ma, ta bai ñu kăm jun. Hăn. Kâo srăng tŭm anăn, tŭm klei bhiăn, yuak klei Đêga dê. Hlăm dua păn ta. Klei hưn thâo kơ jih jang găp djuê dê. Tŭm anăn, Gŭt hĕ, tŭm dê leh. Arăng lač klei bhiăn kâo, ngăn kơ mni. Kyua dleh arăng pia kă hnang, răng pui, dleh pĭt gui mlam. Snăn, anăn kâo ară anei lĕ, bi drei kơ gŭ drei trông, drông Thai ai ti drông nao pơmĭn. Drei ruih mă kăm bông hĕ, trông kăm tih. Drei dôk kơ lăn, dôk kơ drông, trông kơ lăn. Anăn ară anei dŭm noh ƀơ anei lĕ, ih bơnao ƀơ lăn dih. Hă, kâo lŏ bi ƀă, lŏ kơ drei lŏ nao anei lĕ. Anei lĕ jih jang dôk, găp djuê drei kâo. Pĭn kơ mni anei lĕ, djăp khua anăn dua păn ta anei lĕ jing mâo lŏ mtrŭn ôh. Lui msĕ snăn ah. Ƀiădah lĕ lŏ kâo klei pap mă kơ găp djuê. Ƀiădah ih ka kông ôh noh kơ anei. Anăn ară anei snei. Phung mei kơ ngŏ dih lĕ mâo mă ară anei lĕ mah 2 sal mkrah. Prăk 30 triệu. Dŭm dôk ka djăp mĕ ƀăn răng dơ̆ng peh hă, dơ̆ng čoh bruă ngă hmam klei anei klei. Snăn gơ̆ mĕt. Mơ̆ hŏ, mĕt. Ƀiădah mơ̆ klei ngăn ah pŏk anăn lĕ jing kăm pĭn ôh. Anei lăm pĭn lĕ lŏ. Anei. Mâo tĕng ôh. Ala lŏ lĕ klei anei. Klei bhiăn anei drei kai anei drei kâo yơh. Ƀơ phung kơ mniê jing li ngăn yơh, ră anei. Ră anei anei drei pơmĭn leh. Ngăn ah pŏk leh jih jang kơ leh lah. Mah. 3 sal arăng mâo leh dua mkrah. Mkrah arăng ƀuăn. Prăk leh, pĭn leh, jih jang leh lah 49 triệu anei. Arăng ƀuăn leh 19 triệu đuč ƀuăn. Snăn anăn drei ƀu tŭ ư snăn anăn. Tŭ ư mă dua khoản anăn, arăng ƀuăn anăn. Tŭ ah. Yơh, sĭt khăp tŭ ư snăn păn kông ah. Dal mơ̆ ah. Sĭt tŭ snăn păn kông ah. Lui prăk hei ah. Jih jang leh. Mâo lŏ leh hŏ. Rei wă, jih jang tơ. Mâo lah, rei. Rei, jih, guh, jih. Sĭt khăp snăn. Guh. Leh lah, tơ lah, ăn. Mă khăng lah, ăn lah, mă ya, ăn lah. Dôk. Leh lah. Mâo prăk mă kơ anei. Tơ lah, ñu, rei mă anei. Leh lah, tơ lah, ñu. Ŏng mơ̆ kơ ti anei, hă, rei mă. Mâo mă anei, tơ lah. Dôk ŏng mâo lah. Ŏng mâo, tơ lah, dôk ŏng mâo lah. Anei lah, jih jang lah, mnuih lah, drei kâo lah anei. Krah 3 sal mơh. Arăng brei leh 2 sal mkrah. Hyu năm păn. Mâo. Sa. Dua leh prăk 49 triệu. Arăng brei 30, hyu 19 triệu. Ƀơ drei tŭ ư snăn anăn. Tơdah drei khăp snăn anăn, ŏng păn kông. Hă? Ti ñu leh lah ti ñu. Leh. Anăn snăn. Ti seh pô rơ̆k tơ̆ng ha pô djă ôh. Kah leh tăm, ti pô ngă hmam, ti pô ƀăng ră anei. Mơ̆ng tơ kơ lĕ tăm bĕ, tu ngă hma ai ram lu trek ôh. Nan sai kơ hŏk lai tu ngă hma ai bĕ tu păng ñang nă. Ai khăp mă nă, ai khăp săn bĕ păng. Bĕ wal mdô ai ram nă. Ê, phong pô rông hă. Tơ lĕ, jih ê phong pô rông. Mă kiên tơ lĕ. Ông Môn, tơ lĕ. Phung hlăm kơ nao hma, mĕ tăm bĕ lĕ kơ hŏk. Tah mĕ dê hiu đa nư yuăn ê tla. Hăn kơ lĕ čŏng hurô kơ tăm bĕ. Hăn ơ. Tơ lĕ phung ăn tơ mă sĭt. Mĕ yan, mĕ ăn hră. Lŭng mă. Mĕ lĕ mdrŏk mĕ mâo eo lă kâo kơ ăn. Mă tơm rek mă. Prăk lăn, mă drei kâo lăm mă čô sal. Drei duan prăk. Prăk lăn mă. Prăk lăn mă, kâo tơpăn rêu drei kâo. Mă kơ drei mă tla pô, kơ mâo mă tla pô. Kơ tơpăn. Kơ tơpăn drei thâo mơ̆ nư hă. Lăn, kâo mă bi. Mă bi. Yơh kơ đâu, ông mĕt kho ôm duôn hă. Mŭn dê, ih, sĭt hŏ, kăn mâo ƀai. Dah, mơ̆ng anăn? Ăn kơ mă, kâo lĕ, kâo mơ̆ng anei lĕ. Klei bhiăn ih dôk ƀuh mơ̆. Klei bhiăn anăn kâo ngăn. Kâo ngăn mniê gơ̆, klei kâo gơ̆. Kâo jing kâo kơ mniê. Anăn drei hmư̆ leh noh gơ̆, anei lĕ, 49 triệu prăk hŏ. Wơ krah lĕ 3 sal. Ƀăn dua blah ƀăn len. Anăn drei mâo hĕ ară anei lĕ mah 2 sal mkrah, prăk 30 triệu. Ăt dôk tôm nư yap hŏ, 19 triệu. Arăng pia nư anei lĕ amâo djŏ arăng thâo hiu nư ôh. Leh drei mâo, arăng pia čoh bruă ngă hma leh, kơ ngăn. Thâo kơ jih pĕ čô hĕ anei. Lŏ duah drei lŏ ba hĕ. Snăn. Jih jang dŏ ih brei hĕ anăn. Ih khăp, ih brei, ih ư. Tơdah ư, ih păng kâo ngă. Ñu lĕ ară anei ư, huă sai mê, mnăm pê dê, klei jing ding. Ôh, nao rơmă ngăn mơ̆k ai. Lăm nao lăm juă. Thăm, ih lăm ƀuôn juă gơ̆. Rê lă. Ñu hiam jing kơ lĕ. Ñu lăm sĭt mê kih lă. Lă kơ thầy kơ thầy kơ mâo, mâo tao. Tao kơ mâo. Ară anei lĕ kơ sô riêng. Dăng pŏt sô riêng, anei dăng pŏt lŏ. Leh anăn ƀơ̆ phung êkei, leh phung seh, pô rêu, pô hma, pô djă, pô kiă kriê, wê năk, ară anei nĕ, dŭm nyoh, leh kơ hmư̆ leh ai. Tơdah leh khăp, ñu snăn em mâo klei lŏ pĕ, anei dih ôh. Hă, kông ih păn ih. Wah, wah, wah. Ya, ñu tâm. Mất cái ngăn. Mất cái ngăn. Mă. Mất cái ngăn ở đâu rồi? Mất cái ngăn. Ih, ti mni, ƀuh klei mrâo lah. Leh kâo mni mă leh mâo mơ̆ng sa ôh. Ngă dôk anei lah, prăk anei, wăt ung mâo. Mâo djŏ lah jăm anei ung prăk anei. Mâo. Ong mâo prăk, ong prăk, ong. Wăt ung wăt mâo dôk ah, tơdah mâo čiăng kơ bang, kơ bang. Ung čiăng kơ gak, kơ gak prăk anei. Dah leh anei tăm bang lu ong yap lah prăk dôk kâo. Tĕng kâo prăk. Hă? Lu anei ong yap lah. Anei snei. Blŭ lŏ, mni, mni lŏ. Snei. Mni lŏ. Suôr. Čiăng lač, kâo čiăng mŭt ung snei. Anăn lĕ mdih mdruê anei kơ đuôn. Ong hiu mŭk anei ƀuh dih. Arăng pia hiu hriăm mơal. Huĭdah anăn lĕ. Ong mâo mơh. Kem kăn ah. Kem kăn. Ƀuôn čiăng dôk ong. Čiăng dôk ong. Ong hưn hŏ. Mâo. Tơ mâo rup ta ong mă hăng kai pô anei pô dih. Ong dah ară anei. Ong hưn ong dah ară anei. Tơ mâo. Tơ mâo hŏ. Tơ mâo. Mdŏ lĕ mâo mơh. Dah, dôk dah. Ti kriêp. Mdih gua sa lah gua dai u pô. Mdih mbrei ong lĕ mâo rup anei rup anei. Arăng pia soh hĕ. Mơh ah, rơnŭk anăn. Arăng pia phung tlĕ pêu anăn. Snăn lah. Mâo mơh. Mâo dah. Mâo. Mâo. Sĭt mâo leh hĕ. Ih mâo ƀiă ñu lŏ. Leh kâo mâo săn mâo. Ong mâo. Nah, ong dah. Ong dah ba. Ong snei mâo, ih sĕ dua anei ƀuh mă kai mâo. Săn lŏ. Leh kơ drei nŏk nao, leh kông. Mlih, ñu bi lŏ kông, mlih kông kai, kơ mlih, mlih kơ kai. Mlih kơ leh anei, dôk kơ anei. Leh anei. Knap anei. Arăng năk čang mŭt snei lŏ. Anei lĕ klei ƀuôn rơ̆ng. Mlŏ klei kôl. Arăng pia bi mlih kông krah hŏng kôl anăn. Mơ̆ng anei jing ung mŭk si klă anăn. Anei bằng chứng Dega dê. Sa hŏng jao. ƀăng snei. Bơm gi gua sa lah gua dai lĕ. Ară anei klei ong ƀuôn rơ̆ng, ong dôk ung ong. Ară anei djăp mta mnơ̆ng hŏ lĕ. Brei leh jih. Prăk 30 triệu. Mah dua sal mơ̆ng krah. Băn dua blah. Hă. Bơm gi gua dih. Huĭdah anăn lĕ ŏng ƀu lŏ čiăng ôh kơ ung ŏng. Ară anei ŏng dăng gơ̆ ƀăt kai hŏ. Mgi kơ dih deh. Sĭt lĕ mnuih drei mâo đeh, mâo anak kơ ñu mdê leh gơ̆. Ôm lĕ dŏ ung kơ ñu dôk mĭn tay rơwĕ, yuăn mĭn tay sian. Dŏ čah hŏ. Dŭm ŏng ƀuăn rơ̆ng kơ ung ŏng. Tơ snăn. Hă? 10 triệu. Thua hăn anei. Arăng pia lĕ snei hŏ. Arăng bi kôl ung mô̆ lĕ. Arăng lĕ bi ƀuăn rơ̆ng ung mô̆. Tơdah kai lui mnê, mnê lui kai. Dŭm anei ñu ba pơmă kơ ñu. 40, 50 pơdrông. Tơ ŏng lĕ 100 triệu ŏng čiăng lui. Kơ mâo blă dưi ŏng mă gơ̆ hăn. Pai kjăp anei. Kơ mâo mă 10 triệu pơdrông. Ôn sa ta ƀơ̆ng hlăk hĕ. Kơ mâo ŏng lui ung ŏng. Ngăn dŏ ŏng brei hruê anei lĕ luč. Tơ ŏng mâo anak ŏng rŭng jăn. Sĕ ŏng lĕ lŏ. Prăk ba chục, ŭn sa ta. Snei hŏ. Tơ ŏng ƀuăn rơ̆ng anăn hŏ. Ŏng lač prăk 30. Ŭn sa ta. Tơdah ŏng lui hĕ ung ŏng. Tloh dơ̆ng rơ̆ng thu ŏng lui mnuih mâo gŭ kăt. Prăk 30 leh 60 ŏng brei kơ ung ŏng. Ŭn sa ta anei dua ta anei kơ dôk wĕ. Dŭm ngăn dŏ ŏng brei ară anei lĕ ŏng lui ai mang. Tơ ŏng mâo anak lĕ ŏng rŭng jăn. Mơh yơh. Tơdah ŏng lui ai mung mang anăn. Ƀơdah arăng lui lĕ, lui mâo klei mâo boh, mâo anei mâo dih, kơ mâo arăng plah mă ŏng, arăng lĕ yuăn miền Tây dih, anei kơ dih mâo kơ mâo blah pô dih săp, pô ăn ba kơ tim kơ ŏng. Lĕ gŭ dai, dih gŭ dai. Mơh yơh. Leh hĕ ăn, mâo kai leh hĕ ăn. Leh snei mâo. Amâo leh, mâo ŏng ƀuăn leh, prăk dŭm 30. Ŭn sa ta. Ŏng huĭ ta, mâo ŏng ƀuăn dah ta, kâo čiăng lu ƀiă knŏng mă. Kâo dê kâo huĭ lŏ mâo, kâo dê kâo lu kâo. Tŏ tâo dơ̆ng măng mă, ñu dơ̆ng măng mă. Dah ŏng tê lĕ ñu mdê hŏ. Dah ŏng, dah sĕ ñu, ŏng tê prăk arăng dŭm leh, ŏng pô wĭt. Sa jing dua, leh ŏng lŏ ba lŏ. Mâo mơh, lŏ jăk ai mâo tê. Mâo. Prăk lŏ gấp đôi, prăk sa jing dua. Tlâo jing dua. Năm ta. Leh ŏng dăm tui sa mĕt ŏng adau tê mâo huĭ kông ăn kông ƀăt kai ñu lu. Tê dŏ nôk năn mâo tê ñu. Sa mĕt dua năn leh čang tleh, yu ŭn sa ta. Sa ŏng leh. Ung, sa ƀăt kai mơh, leh anei ƀăt anei mơh ti dua. Sŏ dih phung ƀăt anei ƀăt kai răng răng. Ăn ngă mĭn tai sa ê leh ăn ngă. Dua kai mĭn tai lui gơ̆. Anei sa kan sa ƀă dŏ drei mčak mơh răng gơ̆. Mâo nŏ. Leh anăn sa, dua leh, ƀăt ƀăt ŏng. Mă dơ̆ng hruê anei. Klei pô arăng mâo leh, klei ƀuôn arăng mâo leh. Klei ƀuôn mâo leh, tơ mâo mơh anei. Sa leh, ŏng jang ăp anei leh, kơ jing mâo ŏng. Ƀing ti kơ sa leh, ti ŏng leh, leh yơh. Sa leh. Klei ƀuôn arăng mâo leh, anei. Pô tŭm năm anei. Sa anei, anei pô tŭm năm anei. Pô mê kep, ŏng mâo, ŏng ƀă ŏng mâo anei. Leh leh, ti jing ƀuôn, ti jing pôl. Kơ sa boh klei, kơ ti ê mâo, mâo leh. Mdê leh kơ ti mlŏ thâo kơ. Dua hmâo ŏng, mlŏ snăn ŏng. Snăn kơ ti djiê kơ. Snăn anei, anei. Mlŏ kơ beli. Rep anei. Tê leh kơ ba, ba. Krah ai tê, krah ai. Tê krah leh pơkông djiê tê anei. Kơ mâo, kơ čăm tăn, tăn kơ dih snei. Ară anei lĕ, ih lač ih khăp, ih čiăng, rŏng khăp năp nao blŭ tlao leh ư, jih dua ung mô̆ ih. Ăn ƀuôn kông ta kơ dih hmưi kơ dih snei. Brei diih bi mâo klei khăp diih. Msĕ snăn lĕ, kyâo đuôm leh mrĕ, tui đuôm leh hma, klei khăp teh dam ra tê lĕ. Klei khăp, khăp tê mơ̆ng djê. Khăp ni mơ̆ng sa tông nah mơ̆ng rŏng mă kê ngan. Sĕ rơjăng lai snăn. Ih bi khăp dơ̆ng mơ̆ng hruê anei hlŏng tuč klei dĭp ih dih. Wăt tơdah klei khăp, wăt tơdah sĕ klei ih jing. Ară anei, ŏng dăng kơ ung ŏng ñu thâo čoh bruă ngă hma pla mơ̆ng djam. Ngi kơ dih, kăn pia huĭ gơ̆. Mâo klei snei dih, mlŏ thâo, mlŏ djŏ ung kơ anei, mlŏ snăn hŏ. Khăp mơ̆ng djê, wăt tơdah mâo klei truh snei dih kơ mă, ăt khăp mơh. Ăn Yuăn lĕ tăm. Kâo ba lĕ tình yêu, tình yêu nào, čŏng mă, klei khăp wăt tơdah, klei truh, klei anei, klei dih, ăt khăp mơh. Snăn hŏ. Jih dua kông tak jih dua mjâo lăn tak sčô. Snăn klei khăp. Ăn klei arăng dưi rlĕč. Khăp mơ̆ng djê. Gai pê mơ̆ng sa tông nah mơ̆ng rŏng mă kê ngan. Ăn ră anei. Snei, tơlă. Ih mă tê, tê lă dŏ, dŏ. Mă tê mê. Tuyết, tuyết khan snei. Ngăn hŏ, tê ngăn hŏ. Tê ngăn hŏ. Anei ƀơ̆ng dih. Hă, anei, snei. Ih mă anei, snei. Ăn ră ih kâo yap. Dua, kâo ih mă, kâo lĕ ih hlŏng pơčŭt. Čŭt, čŭt, mâo, mâo čŭt kâo. Mơ̆ng anei gơ̆ ih thâo blŭ. Dê mâo krah wĭl điêt anei. Čŭt tĭk điêng ayŏng. Mă ayŏng jing ung, dơ̆ng mơ̆ng hruê anei hlŏng tuč klei dĭp. Thâo mă, blŭ snăn. Blŭ. Yơh, blŭ snăn. Čŭt, čŭt, mnê lŏ. Mnê, mnê. Mnê lŏ. Blŭ mă, sĕ kâo lač kơ. Blŭ mă. Blŭ, blŭ. Blŭ. Nah, anei, klei khăp, klei khăp. Nah, tê săm bai, hŏ. Nah. Klei khăp, klei čŏk, klei khăp, klei ưn, klei khăp, klei khăp. Dah kăt mâo ŭp, mâo, anei. Mơ̆ng tê săm bai dah. Jŏk, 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 ƀuôn, ƀuôn. Hăn kơ lĕ. Ƀai. Sa brand lĕ, hă? Hăn. Lao deh. Chào mừng các bạn.